Goden Dag, leiwe Lüüd. Ik heff jo en paar Dönekes metbracht ut dat Book Wenn use Köster plattdüütsch küert von Heinrich Lüwering. Et geiht nu los met dat kleine Döönken: Met de Aperie sin 'k boll versopen. Jan Hinnerk was en Buer, es de Herrgott kien beteren maken kunn. He harde von alls Verstand, wat en Buer können un wieten mutt. Of op'n Land, in'n Busk, op'e Wieske, op'e Deel of in'n Stall. Em kunn kien Minsch wat vörmaken. Un wat meen ji woll, wat mi dat för 'n Schrecken gaff, es he op eenmal segg: Ik do et nich mehr. Ik kann dat nich mehr af. Ik hang mi op. Un he gong doch würklik op'n Balken, namm sik so 'n old Reep, wat nich mehr viel weert was, un gong dann an de Eemsbrück, leggt sik dat Strick um'n Hals, knippt et fast un springt. Men dat Strick, dat reet dör, un he sitt in't Water to planschken. Sien Naber kamm tofällig dorher. Jan Hinnerk, wat mäkst du denn dor in't Water to paddeln? Ja, dat magst woll seggen. Ik wull mi ophangen un bi düsse Aperie, dor sin 'k boll versopen. So, dat neiste is: Schulte Fuulwams was daut. Schulte Fuulwams was daut. Of siene Frau so veel krakeelt hett, dat he vör luter Överdrott sik dorvon maakt hett, dat wuss kien Mensk. Siene Frau was ok gar nich so recht trurig. He harde ehr viel to viel Ärger maakt. De Köster seggt to'n Herrn Pastor: Wi mööt na Frau Schulte hen wegen dat Begräffnis. Se kamen op den Hoff, sproken ehr Bileid ut un frogen dann, wo dat met de Beerdigung gahn sall. Mien Mann, de wett verbrannt. Aver Frau Schulte, dat geiht doch nich. Dat köönt Se doch nich maken. De Mann wett verbrannt. Frau, wie köönt Se so wat seggen? Dat höört sik doch nich. Mien Mann, de was alltied so fuul. Nu wett he verbrannt. Un de Aske, de kümmt in de Eieruhr. Un dann breng ik em aver dat Laupen bi. So, een klein Döneken hefft wi noch. Et is de Kaplan op de Kanzel. Wenn de niee Kaplan boven op de Kanzel stunn un in de vielen Gesichter keek, dann harde he dat Geföhl, as wenn se em alle utlachen wullen. Dann kamm he eenfach nich in de Gänge. Kaplan, sagg de Pastor, wi kriegt dat hen, kiene Bange. Drink di doch eerst en kleinen Cognac vörher. Dat dee de Kaplan. Un würklik, et gong beter. He kunn de Gesichter alle ankieken. Junge, dacht he, dat neiste Mal, dor nimm ik mi aver twee. Et wurd ümmer beter. Pastor seggt: Kaplan, et wett wat. De Kaplan dacht: Dat neiste Mal, dor wett dat ganz richtig. Dat neiste Mal kamm, un de Kaplan namm sik drei Cognacskes un een Doppelstöckigen dorbi. Un nu gong dat aver op de Kanzel richtig los. Ja, seggt de Pastor naher, dat was so wiet goot. Aver eens musst di doch merken, Kaplan: Christus is nich dautschoten worrn. Un an'n Schluss seggt man ok nich Prost, sondern Amen. Un dann rutsket man ok nich över Treppengeländer de Kanzel herunner. So, dat was et dann för vandaag. Laat ju wat goot gahn.